Shiga hkam da la nga ai nu wa maching sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. 2025 ning Disemba shata praw 2 ya, kalata hpung ang, shim sum ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Sing kaw na hte shana tang madun sa wa na re. Myitkyina Jaw Masat hpyen yen tabang kaw wa gan shingbyi nga ai Hpakan lam Seng Pra mare na hpyen yen ni gaw nga shara yak hkak ai lam law wa ai majaw hpyen yen shara nnan de bai htawt sit sai lam Seng Pra mare masha ni kaw na chye lu ai. Hpyen yen aten ladaw na wa ai hte maren hpyen yen htinggaw law wa ai hta wa gan shingbyi nga ai Jaw Masat hpyen yen tabang kata nga shara chyat ai hte yak hkak lam ni grai law wa ai majaw sut du lauban ni hpe tsun jahkrup karum hpyi la nna Jaw Masat buga, Mawdawng lawk, Mali hka kau kaw hpyen yen tabang nnan bai gaw gap la ai re hpe hpyen yen ni hpe tatut yu lakawn nga ai sara langai ya na zawn tsun ai. Ndai awng lawt ni mung, shanhte mung kyam dawm ai kyam le, ndai shi de majaw gaw, ya shanhte sha gaw man ai gaw, anhte na na nga n mai ai. Kana ma ya anhte htawt sit ngai lamat wa ai hpe gaw, shanhte na man ai shara hkan e ma anhte n shang mat n na ya gaw nang, re de na nta ni hkan e ma, gawm sum lam dang dang da, htaw shanhte laika sharin ai jawng hkan e, hpang hpang pak hkrum nga nga ai, re n jawk ga anhte shara ga anhte de, anhte law n kap la na nga ra ga le law. Tabang dingshawn lamang hpe Disemba shata praw 2 ya shani galaw nna nkau gaw htawt sit shingbyi nga sai re hte, nshung ladaw shang sai hte, hpyen yen mung shawa ni gaw law jat nga ding yang re majaw, malu masha hpun nba hte kaga karum ningtum ni mung grai naw ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. Seng Pra mare na hpyen yen ni gaw htinggaw 81, masha marai 328 nga ai hta, jawng lung ai jawng ma gaw marai 122 nga nna, 5 ning npu ma kaji gaw marai 30 jan nga ai re lam shi sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai. Shangaw ginwang kadaw kata na mare kahtawng ni hkan mare up hkang salang ni hte hkamja dap magam gun ni gaw asak kaba sai dinggai dingla ni hte mung masha ni a hkamja lam ni hpe ding yang kawan jep joi nna tsi gawn lajang ya nga ai lam hkamja dap magam gun ni shana wa ai kawn chye lu ai. Tsi rung tsi jaw gawk hte tsan ai mare kahtawng ni hkan sa du let, asak kaba sai gumgai dingla ni a hkamja lam hte seng ai tsi ni hpe garan jaw ai lam, n-gun tsi garan jaw ai lam, hkamja hkra grau nna hkawm sa lu na matu, ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam ni galoi re nga nna, Shangaw ginwang daw na tsi magam gun sara num langai ya na zawn tsun ai. Jahpaw hkaw tsun hpawng dai ni galaw hkawm, dan na she asak kaba sai ni, tsi rung tsi jaw gawk n lu sa sai ni hpe, ndai twi tu si chu zawn re ni hpe hkan tsi ya, wo wo ni hpe hkan tsi ya, mahkum ni hpe. Mung masa hpyen masa mayak amyu myu a majaw, tsi rung tsi jaw gawk grai n lu tawn ya shi ai mare kahtawng buga ni de, hkamja dap magam gun ni hte mare up hkang salang ni kawn, ta gindun nna, tatut tsi gawn lajang ya ai lam, hkamja ai mung shawa ni byin tai wa lu na matu, shata shagu ding yang sa du kawan hkawm ai re lam, shi sawk Hprawm Mai shiga jaw da ai. Mandalay Singu ginra kata Myen hpyen ni gaw nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha langai asak si sum nna, marai mali hkala hkrum mat ai lam na chye lu ai. Mogok ginra kata PDF ginra makawp hpung ni hte Myen hpyen gumshem hpung ni gasat poi laja nga ai re. Sagaing ginra Chaung U myo, Chaung Mana hta Myen hpyen gumshem dap kawn bawm jahkrat gasat ai hta, mung masha ma lahkawng asak si sum nna, marai manga hkala hkrum mat ai lam chye lu ai. Chin mung ginra kata Myen hpyen ni kawn, Disemba shata 1 ya shani kawn, nbungli hte bawm ading ding gap gasat nga ai lam nga ai. Sagaing, Magwe, Naypyidaw hte Yangon ginra ni hta Septemba shata kaw na Nowemba shata mali laman, mung shawa yawng 200 jan asak si sum nna, dum nta 2000 jan hten za mat ai lam chye lu ai. Lai sa dwi hpe yun-gun jaw nga ai nu wa maching sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.